Kupe ya ndombe, e kinkutu kia ndombe, badi kio kia vweti bambuta zeto ntama vo mu boloko kakotele. Ngila kubabwana kuna. Buna butonkwa yoka muna baka kia Yerusalemi, kadi batunga zinzo muna kati kwa baka kina kadi kia kinene. Mu diambu dia séparer ndambu ya ba Arabes ye ndambu ya ba Israéliens, ba Palestiniens ye ba Israéliens. Eh bien, bubu ya kwa kuza yizi, ya mwana mosi wa ndombe kayikidi, ye fikupe fia ndombe, fikinkutu fia ndombe, ye mapapa muna malu. Bubu na mwana una sukunda: "Tata, nsatu." Muna ndinga katedi yawu: "Tata, nsatu kibeni na yami." Mwini kiadi: "Ah, aka mwana ndombe kwa katukidi?" Ntudi koko mu poche, mbongele 20 dollars. Yingeni. Bu yangana, yani tudi mu poche. E mono kizabi ndo kuna zulu, mfumu ani mutala kenena. Mfumu ani Arabe. Bon, mono nzolo ngina me yendingi. Bamundele wa: "Ah, aka mwana ndombe wo vraiment chance na yani, bangeni 20 dollars." Bon, mono mu kuna yende kuna moka na bamundele manka. Mfumu ani muna kakulumuka muna zulu. Muna mu kakalanga, allez, wiziri, ko, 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 kwa mwana wo ya gani kwa? Zionene. E bena directeur de cabinet ya mono, kuzalande o nima. Muna kamona ya pele wale simbe Arabe ana mu koko. Allez, zionene mpe 20 dollars. Kansi Arabe yina bwe katanga ndo: "Oh! Ngeno me pele kutono kuna ku luzitu ko. Me zitisa mono, mono mfumu eno. Yani, nkaka za uza sumo kwa nkaka za mono. Buna bawu basala katuzolo kubamanisa ko. Yani mumbu wa sumo ma kilembolo mfunu. I diadi dio mono kunkabilanga. I diadi dio ngana ndo nzolele mbakidi e mbongo zo." Ya ndo ha, bena ndo botele bobo mbongo ale muna poche. Wo. Mwana una dididi: "Ka mweto kungana mpe mbongo zina, kadi wansumba, wo nda mutelamana." Ambe yani mumbu. Ah, tuyokele. Muntu a ndombe kwa katuka? Nzambi yani vo tuvangeno muntu muna kifwani-fwani kieto. Nki kabonga? Ntoto. Tulandele nkanda Nzambi bonso buna bwena. Bu tusakise e mambu, allez, Nzambi katina ko, tinini kwa ngeye ndombe. Nzambi yani vo tuvangeno muntu muna kifwani-fwani kieto. Muna 1961, ntangu antete na ku Mputu mono. Yayenda ku nsi ya ba Belge, 60 tubaka indépendance, 61, allez, ngiela kubalandi kuna katedi yawu. Allez, bu yayendela, Tata Nzambi bongele ntoto, yidikidi muntu. Ah, ka bitala ba mundele wa mpembe. Ah, est-ce que ntoto wa mpembe una mu nza u ngatu bweyi? Yambula zaba ngatu bawu ntoto nkaka bayilukulwanga, beto ntoto nkaka. Ah, lumbu kia nkaka, muna wakaka ndio, ku Mputu lukwenda muna bo, disu difwidi nkokola betele tolo. Ntengeli yaka muna nkanda Nzambi. Vitu dia Zayi, batata babingi batanga finkanda fina fia fioti. Bamisioni basoneka fio. Vitu dia Zayi. Bantu kadi beno kukutindiki misioni toma kulusansa. Vitu dia Zayi. Basoneka vo, e Mputu nga nkia mie? Ndio Mputu nsi a nkungulu. E luzeyi mambu mana e? Batata beno bambuta lutaningisa ntu wo mono kiese kilungidi. Kadi mbwini bambuta beno wo bazebe nsamu a Tata Nzambi. Mputu nkia nsi yina babokolanga Mputu e? Ndio Mputu nsi a nkungulu. Nsi ye nsi, ka mpasi nsi ko. Ah, diambu dia izo nkanga na wumana nsi a nkungulu. E nkungulu nki bina? Beno bambuta kizebe mo ko, keti nkungulu, keti nki bina? Ah, bambuta zozo ni mvu vraiment mono. Bu lutaningisa ntu wana mono kiese kibakidi. Mputu nsi a nkungulu. Yatanga dio. Buna biatengi muna nkanda ntangu mpila yina, mono yatoma de lunda. Buna yawanda ku Mputu kwenda, mbongele ntoto, kuna kwisadila bilanga kuna lutendele. Ah, Mputu nsi a nkungulu. Ka bitala mundele, est-ce que bawu ntoto wa bawu, wa mutindu wa mpembe wena mbadu bawu, ou bien ngatu ndombe kwani bado beto? Ngana ndombe, ntoto kwani wa mpila mosi kwani beto. Buna mono kwa mete ka yilama. Si lulanda na mambu meta kana umana. A zulu. Ah, matutu matukengi nzila mono ye yaye. Siba ntuya kwa mdia kutukwe kuta kwenda. Ah, kwenda, kwenda. Ah, lukangene ceinture, fioti fisala, si tulwaka ku Israël. Ay, ay, ay. E ntima sadi laba laba ko lampasi fu ya vuka lwaka. Ah, ku sentu kaka wirikila bon, si tukulumuka. Ntala zinzo. Mono, ah, Nzambi tata, i kwaku kibeni. Aka ya tukulumukile. Kanti ntoto kwani ubi ngatu kuntianka. Kanti mine tala mono ntoto kwani tukulumukile. Ah, na wa. Tukulumukini. Bele kanga basadi demi-tour. Ah, si twele. O, atufwete kayikila. Batela masi avion. Yatala militaire mizadi kuna. Mono mama, mama, mama. Mambu mandatukidi. Ndabisi batwakala mono. E mbadi masoda mena koko. Ah! Ba gongo sabo di vwate mpuzi na mwana muntu wonga. Bon, bobo si tu lukutile ceinture, tuwidi kutile ceinture. Tala bantu bata kuza kanduka. Kani muntu kalendi yayika kubeni bakonso luvwanda. Mono ntadidi batwakala mono, ana ndanga bitu kunkanga mono muntu. Wilikila, Joseph Diangienda, mwana Tata Simon Kimbangu, ndangu ne nlembo. Bita tala masoda mizidi. Mono, ah, nkangamane wunu kiki. Eh ya, ka boloko diaka sala kukwile ko, ku nsabetu nsalile boloko, ku diaka boloko. Ye kinkenda koko. Kansi bawu bata mona kaka vo nkatu bantu bo beto bizibaka. Bon. Ngatu kima kisidi. E bima babakidi, e kaka ni malette to nana ti bazio unene. Mono wayi. Bukuna lwaka kaka mu kabadi ka ge lwakila koko. Ayi bikwiza lwaka ka nanga. Ale, bankwa ma discours, bankwa télévision, bankwa radio, banzadidi. E bie bubu discours ditengo, ditengo biawa, biawa, biawa mono. Ah, ntima vutukidi mono kieleka. E kansi wuma izina te e diambu. Vo ngeye mwana tata Simon Kimbangu, lutomene kungwila. Vo i ngeye ndondo mwana tata Simon Kimbangu. Mfumu za beto bu batele. Vo i ngeye ndondo mwana tata Simon Kimbangu, tela kwa se diaku. Kadi yani tunzebi. Beto tutomene zaba ku Israël, yani muntu ndona kati nani. Vo ngeye ndono tela kwa se diaku katela Mfumu Yesu. Kadi beto mvu ntatu ka kunoka mvula ko. Bubu beto bima biawonso bitukunanga biwidi tata. E maza matusilanga e vuvu, mongo na tati imenena. Mbasi tumona mama mpila yo. I diadi dio, lomba kwa se diaku katela Mfumu Yesu, Mfumu Yesu katela Tata Nzambi, katunokesela mvula. Ngana nkatu mbazi demi-tour. Kuna nsi yaku kutukidi. Ka tuzola bantu ba luvunu ko. Mono mama, mama, mama. E ya, ya, ya. Mama. Mono nkukidi mono muntu. E bie, batutudidi mu voiture za mbote mbote, kia yindidi mambu ma zi voiture za mbote mbote ko. Bele kutuwana e zinzo za mpila yina. Widi nge mwana tata Simon Kimbangu, nzo yiya wonso na ngeye kwani uleka yo. Mono kaka mileka mo. Ndio nge kwa kuleka mo. Konso muntu e nzo ani, konso muntu e nzo ani. Beto nsamba tutwakala. Ah, aka bubu mono muntu bwe isila. Mono yaye, yaye. Mambu mana tukindi kaka wunu kiki. Ah. Ntangu ifweni, muntu muntu wele kitadila chambre kaleka. Ale. Twizidi tukutakane muna nzo ya mono. E bampangi, beto bantu, ndanga mbazi, tusadidi demi-tour. Mbadi, e bubu tusila. Yani tata Nkimu, yani bo, ai, mono nzebi kwa muketi bobo na uyidikilanga mama kwe se diaku. Nge beto ko ntazola tula mu maza. Nge i diambu diaku zebi buna bokangila. Si, momo makutadidi. Beto twele leka kuti. Ye Mfumu Nzambi, ye kabidi sa kunsisa ndo, beto twele leka. Ngeye moka na se diaku zebi, sadi tala kwani zola kututala beto kuti beto yidikila. Bita tala mbadi nsaka bobo muntu muntu wele muna nzo ani. Nsidi mu mono kaka nge mbalele mono wa ya ya. Mono bo, nge papa, momo makutadidi ngeye. Mpasi bu widi. Keti nge mambu momo balombele bawu. Bawu bakuzeyi. E mono mu kenta tingizidi ku. Ka bakwikidi awu ko ndo mono nde nakala mwana tata Simon Kimbangu. Kadi bata mwana yakini mwana nleke. I diadi dio, batelele vo, nge utumwini utu, anga nkubu ike kansi bukena vo, ukitele tumwini minkanda miaku, i ngeye ndondo. Kansi mvula. Ah, ye mabibi makala yeto, kadi avion za ntangu yina, ka zakala vitesse mbadu ntangu a mpila yi ko. Ah, bubu ntangu ifweni. Kadi abo nkatidi lomba kaka bonso muna bu nzabidi. Bu yafokola e sambu. Kuna tolo na wu. Mfumu Nzambi ndio si lubavingila bazaba vo c'est vrai nge mwana tata Simon Kimbangu. Mvula buna yatuka muna 10 heures mpimba te ye mbazi nsuka, mbadi bu nokene kuku. Te ye mbazi nsuka. Mwa nsuka nsuka bu ya mwa nsuka nsuka muna 6 heures iwidikila téléphone. Kadi batula o ntu a mfulu. Yabaka téléphone iwidikila ndinga mwana nkento. Yanu nga nge i ndo mwana tata Simon Kimbangu, mono kele ka i mono ndio. Kota kwaku mu nsi ya nsilulu. C'est vrai, nge yo mwana tata Simon Kimbangu. Mvula inokene mu nsi ame ya mvimba, mvula inokene ku Jordanie, inokene ku Liban, inokene kuna Égypte. Diadi dio kota mu nsi yayi ya nsilulu. Kota kwaku. Bu yazibula fenêtre tala kuna buna maza mono ya, ya kiese kia mpila yi. E, bawu mpe buna bayina sika mono batala. A ntinu za mpila yina. Ah, bizidi koko yalele mono. Buna babudila kaka ngungu na zibula ba, tubumbane beto bawonso na kiese kia mpila yina. Tufukamane, tuvutudi matondo. Bamama ye batata, ku Mbanza Kongo, nsi yayi ga ikanga wike kimvumina, nsi a nsambu, nsi a nsambu yiyi. I kuku kwatuka e diambu dina dia tata Simon Kimbangu, i kuku diatuka. Bamama ye batata ku Kongo, luluenga, lusikama. Kadi nsi a nsambu yi ga ikanga wike kimvumina. Nsi a miongo yi kundulu kia Nzambi. Nsi a miongo yi kundulu kia Nzambi. Vo tufweti vova vo, mu 31 yayiza kuku nsi yayi. 31. Ngizi kwa lwaka diaka mu 75. Mu 75 ngizidi kuku, ngizidi lwaka mu 88. Mu mvuku mitatu yakala, e bubu ngizi vutuka diaka kuku, ayokele mvuku mitatu. Oh, nke kimpakina. Nkanda ndombe kwe katuka. Buna bu yalwaka kuna muna nsuka nsuka mina. Ah, mono wunu kiki, si tumanta mu voiture kwenda ku Jérusalem. Mono meso ma mu ku ntoto, mono tala, tala wunu kiki. Kwa kutukanga e bantu bawonsono. Nsi a tata Abraham. Mbuta muntu Noa. E, bawonsono bana batutanga mu nkanda Nzambi. Yeya. Ah, ngyele wena fleur. Ah, baba soldat banzungidi kadi ka bazolo kondo. Mono yakala katuka ni doti. Banzungidi kwa masoda. Ah, e bwe ibongele ntoto wa, mwa yi wena kaka. Ita kengele fleur. Mbongele ntoto ntadidi mpila yi.